السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انت حال جوڑ خیریت؟ ٹھیک ٹھاک، تکڑا، جوڑ مزاج، خیر میر؟ سب پہ خیر۔ شکر اے۔ خواجہ۔ انت دافتا بارن ننے خواجہ کنا، دار گلابی ٹی بری۔ ہاؤ۔ دادے پارہ براہوئی ٹی نا نسخل۔ نسخل، ٹھیک ہے۔ دادے نسخل۔ دادے پارہ نا خاص داڑان دس پیشتم جوڑ مریک، دا انت والا۔ اچھا، دا کونٹ ہندا دا جوڑے؟ ہاؤ، کونٹ والا۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے خواجہ۔ کنا ایک بتی کو۔ دا بتیک داسا بھی استعمال مریرہ؟ دا بتیک داسا اف، ملپسہ نی۔ اچھا۔ دا مونا زمانہ نا او۔ اے انت سے؟ اے ننا ہچ ئنا رخت ءِ۔ او دے رخت پاکڑو۔ انت سے، رخت انت سے؟ پاکڑو ہمودے گڑا بندغ آ سوار مریرہ۔ ہاں۔ داڑا ہندن سارے کہ غلہ تے تخسہ۔ او۔ بستر آتے تخسہ۔ اچھا۔ دا ہمو گڑا ءِ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ اے ننا ارے خراس کو، او خراس کے دو۔ خراس لنگاری۔ اچھا۔ پانجاری ہے تو۔ ہاؤ۔ ابو خراس برابر کا؟ لنگو سائیں۔ دا پھڑ اے ناڑی ہے۔ ہاؤ، غلہ دادہ ٹھن غلہ، غلہ تے۔ ہاؤ۔ غلہ تے ناڑی کے نا۔ ٹھیک ہے۔ او ہموفک گویا کو سائیں۔ اچھا۔ اللہ نیکیس تے نے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، داسا دا گڑاک ملرہ ملپسہ؟ سائیں، داسا دا گڑاک ملپسہ۔ دا کونٹ ہم ملپک؟ نہ، نہ، کونٹ تو بالکل ملپک نہیں۔ داسا اللہ نا امیت سے بھلو۔ ہر دا پر اف کونٹ۔ اچھا، دادے جوڑے نا مر دادے؟ دادے سائیں، محال جوڑ کرنو، دانا بھلو نظام سے۔ ہاں۔ داڑکے خلیرہ چار پاٹ۔ ہاؤ۔ پدا اودے چھٹ خلیرہ۔ دا مثال خنسہ۔ پدا دادے ڈوری تے خلیرہ۔ ہاؤ۔ و پدا گوفیرہ دا ترتیب اٹ۔ ٹھیک ہے۔ ہاؤ۔ دا ترتیب خنس۔ ہاں۔ ہنو خلسا کیرہ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ڈکھ اسے، ڈکھ اٹ۔ دا ڈکھ اٹ خلیرہ۔ ہاؤ۔ اینو پک ننا بھلاک دا جوڑنگ کیرہ کپسہ؟ ننا بھلا جوڑ کرتے، دا چنا عوام جوڑ کننگ کپک دا تپسہ تک انت سے دا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ بالکل تپسہ سائیں۔ مالو تو مخلوق چراغ خوانہ ہاؤ، دا چراغ خوانہ، دا چراغ لگا پھر داسہ لگا پھر تپسہ۔ دا لگا پھر تپسہ او دانا تیل ملپک، تیل گاسلیٹ، گاسلیٹ۔ گاسلیٹ ملپک۔ ٹھیک۔ پیران تیرے تون ما خلقیو کہ ہندا ہرافتے ننا پوسکنا دا نوجوان نسل تپک۔ سائیں ننا دار خاص سے دادے خنسہ۔ ہاں، دا خاص آن جوڑ مریک؟ دا خاص آن جوڑ مریک۔ دا ترتیب آ جوڑ مریک۔ ہاؤ۔ دادے خنسہ ڈورتا۔ ہاؤ۔ دہو مریک۔ ٹھیک، ٹھیک، ہاؤ، ہاؤ۔ دادے جھلک کری۔ پر جھلک نہ کرین گیرام۔ ہاؤ۔ دا مونا زمانہ نا گڑاتان۔ صحیح ہے، صحیح ہے، اللہ نیکی سے۔ صحیح۔ اے ننا لنگار زمینداری کاریگر۔ دا کاریگراک او نما؟ او کاریگراک او نما، اینو پک لنگار کیرے کپیرہ داسا لنگار کینہ۔ اچھا، دا ٹریکٹر نا اور دا کاریگر نا لنگار ٹی انت فرق ارے؟ سائیں، نیمہ غا فرق ءِ۔ دا جوان ءِ؟ دا بھاز جوان۔ ہاؤ۔ ٹریکٹر نا چار لنگار کے، دانا ایرا لنگار۔ او دانا فصل پین۔ صحیح۔ دانا۔ اچھا، دا نسخل نا نت جوان ءِ، عام دا مشین نا نت جوان ءِ؟ نسخل پین گڑا ءِ، نسخل نا ایرغ ءِ کنگوس ہن سارے کہ نی۔ ہاں۔ نسخل نا پارہ کہ نت بھاز ہنین ءِ۔ بھاز ہنین، بھاز ہنین۔ سائیں، دا ٹھنڈا رہیک، گرم مریک، ہشیک مون مریک۔ اینو پک نسخل نا نم نت کیرے؟ بالکل سائیں دادے۔ ہاں۔ ہاؤ۔ دانا نسخل۔ جی، دا چلی بات۔ دا سائیں نا نسخل، دا نت غلہ غا کیرے۔ دا غلہ غا دا کا شاغر غلہ دا؟ سائیں، دا تو غلہ غا تن، سائیں۔ غلہ شاتا۔ ادا ادھر شیف بند کر۔ مچھر بو۔ دادے تزیان اتن پارہ؟ چشک۔ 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 ہاؤ سائیں۔ ہاؤ۔ صحیح ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انداڑے، انداڑے۔ دادے۔ واہ، واہ۔ زبردست، زبردست، دا سائیں نا نسخل۔ زبردست۔ کنا خواجہ۔ زبردست، اچھا، دا مسک۔ ظفر، اسہ منٹ اس۔ بس بابا، بس۔ دافتا بنگس گڑاتے خناس، خوڑدہ غاتے، دا خوڑدہ دغرو۔ دغرو۔ دافتے انت کریس؟ دافتے گلابی بری۔ ہاؤ۔ گلابی ٹی، گلابی بری پارہ۔ ابو در۔ داڑتون او داسا؟ دا سائیں اینو مسٹم کو دے، دادے دہ دے مسنے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا ماما، جی۔ داسا خلقیو شعر اس خلق مارکو۔ جی، جی۔ ٹھیک ہے؟ جی، جی۔ یار خلقیو شعر اس ہرا بنویس دا ماحول تو مطابق تمو شعر تخندنو شعر اس۔ بسنن مشا رہٹن گدان نا، گدان اف دافتا دا انتے، کونٹے دا انتے، او۔ ہاں، دادے کتہ بند۔ او نا۔ ویڈیو را جوان۔ ہاں؟ ارا صحیح ایک شعر۔ شعر سمجھ دانکو، جوانو خلس۔ دانکو دا غلہ فتون ما۔ سائیں دانکو نا غلہ چھٹہ او۔ ہاں۔ اسکہ دانکو دی دریرہ سنگت آک محل دا سامی پنا چار۔ اس خوش مالی اگوس، او۔ دا شعر اس خلک۔ اس منٹ۔ دغر داس درین۔ دغر یا تا۔ تو ہمیں ٹھیک ہے، بس ہاں۔ ماشاءاللہ، تم ہاؤ؟ پسند آؤ۔ ہاں، ٹھیک ہے، بس ہن کونٹ آن دادے۔ بس صبر بابا۔ چلو ظفر بھائی، خلقیو شعر اس منٹ۔ بسنن مشارہ ہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ واہ۔ بسنن مشارہ ہٹن نن گدان نا، نن توسنن کونٹا توارے شوان نا۔ گدانا مونا ہر خوڑدہ دغتی، لیکو اینو پانا مست ئنا زمانہ نا۔ واہ، واہ، صحیح، واہ، واہ۔ گدانا مونا ہر خوڑدہ دغتی، لیکو اینو پانا مست ئنا زمانہ نا۔ واہ۔ بسنن مشا رہٹن نن گدانا، نن توسنن کونٹا توارے شوانا۔ واہ، واہ۔ واہ۔ نسخلا تینا غلہ تے نسینہ، تینا ثقافت ءِ اینو زندہ کینہ۔ واہ، صحیح، واہ۔ نسخلا غلہ تے نن تینا نسینہ، تینا ثقافت ءِ اینو زندہ کینہ۔ بسنن مشا رہٹن نن گدانا، نن توسنن کونٹا توارے شوانا۔ واہ، واہ۔ کوکڑ خمب ٹی چوری تے کرینے، مورو تینم حب و ڈرک خلیرہ میدانا۔ واہ، واہ۔ کوکڑ خمب ٹی چوری تے کرینے، مورو تینم حب و ڈرک خلیرہ میدانا۔ بسنن مشا رہٹن نن گدانا، نن توسنن کونٹا توارے شوانا۔ شاوانی پائک گدان ٹی تولونک، خلقی او کچاری نن اوڑے کرونک۔ واہ واہ۔ شاوانی پائک گدان ٹی تولونک، خلقی او کچاری نن اوڑے کرونک۔ بسنن مشا رہٹن نن گدانا، نن توسنن کونٹا توارے شوانا، نن توسنن کونٹا توارے شوانا۔ واہ ظفر جان، امر شعر دوست بس؟ واہ واہ۔ واہ واہ۔